Traballadór timoroan sira sente kontente tebes, bele hetan oportunidade ba servisu iha Japaun. Ha'u hanesan timoroan ida, sente kontente tebes, ha'u bele hetan oportunidade ida-ne'e. I ami mós hanesan etapa primeiru ba servisu Japaun. I sente kontente tebes tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e. I agradese tebes ha'u bele hetan oportunidade. Ya, ha'u-nia sentimentu, ha'u sente kontente tebes, agradese ba governu Timor-Leste, no mós ba governu Japaun, ha'u bele hetan oportunidade ida-ne'e. Jadi, iha ne'e, ha'u hanesan timoroan, ha'u haree iha Timor ne'e, hanesan servisu ladún iha ba timoroan sira. Entaun ha'u bá iha ne'ebá, ha'u hetan servisu, ha'u hakarak dezenvolve ba rai Timor-Leste, i ida-ne'e ha'u-nia hakarak, i no mós ha'u hakarak haree ha'u-nia família, sá tanba ha'u hanesan ema ai-leba-oan, i ida-ne'e mak ha'u hakarak bá servisu iha ne'ebá, atu, jadi ha'u-nia mensajen ba timoroan hotu, ba joven hotu-hotu ne'ebé maka agora daudaun esforsu hela. I ita hanesan ai-leba-oan, ita tenke iha objetivu ida, ita tenke hakat ba oin ho ita-nia prinsípiu rasik. I ida-ne'e ha'u-nia mensajen ba timoroan sira, tenke kontente nafatin, semangat nafatin atu estuda, la'ós lian Japaun de'it, maibé iha Koreia, iha mós Austrália, tenke semangat nafatin. Ohin la'ós, la'ós ohin ita atu bá ona lai, maibé loron ida ita mós sei bá. Kontente no agradese. No agora atu hakat ba, ami na'in-hitu. Ami na'in-hitu ne'e la'ós traballadór, ami hanesan estajiáriu. Estajiáriu. No foin primeira vez, ami na'in-hitu sai hanesan mata-dalan ba ami-nia maluk ai-leba-oan hotu. No liuhusi ami na'in-hitu loke odamatan Timor-Leste ba rai Japaun nu'udar estajiáriu. Ne'ebé, hanesan ba oin ami hakarak servisu ho di'ak, hatudu hahalok ne'ebé di'ak, no husu mós ba na'i-ulun sira-nia tulun, maluk timoroan sira-nia tulun, nafatin halo orasaun mai ami, suporta ami para ami bá servisu ho kondisaun ne'ebé di'ak, servisu ho di'ak, para loke iha futuru mai, be kompañia sira foti tan ami-nia maluk ai-leba timoroan sira, foti tan. Ami na'in-hitu, kompañia liu ona foti ami. Feto na'in-tolu monu ba kompañia Elia, feto ida monu ba kompañia Ifuna, no kolega mane ida monu ba kompañia tomate, no kolega ida monu ba kompañia Elia. No ida tan monu ba kompañia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.